Lekelal ta oxo kermanotak, jun mensaje más ke laj yich'ojtik ta k'ux ti Kajvaltik, chka'ibetik sk'op smantal jun k'ak'al mase. Li k'ak'al tana li'e ta jchantik, sigue to chijk'opojotik ta milenio ke ta xalbotik Apokalipsis 21. Te chiyalbotike 21:23 al 25. K'elavil k'usi chal. Te jteklume, xi, mu'yuk xa chtun yu'un k'ak'al, mu'yuk xa chtun yu'un u para ke ta to jtunestik tsakubtasvan ti k'ak'ale, ti ue. Mu'yuk xa xtun porke xojobal stuk ti Jtotik Diose tsakubtasvan y ti Jesukristoe chk'ixnavan. Klaro, li texto li'e chk'opoj ta reino eternal. Ja' to mi ech' ti milenioe. Yu' ta xkaltik sk'op smantal ti Kajvaltik li'e. Ke bueno ti oy buch'u tsjak'e. Li'e ja' ti tsjak'ike ke k'u yelan, mi ko'ol to yelan kuxlejal ta yut milenio, mi ko'ol to yelan kuxlejal mi jelav milenio, mi och tal reino eternal. Ja' tsjak'ilanik tajone y ke bueno oy buch'u tsjak'e. Y ma'uk no'ox xtok, ma'uk no'ox. Por eso 24 chal ne, ti buch'u jpaskanaletik one, xi, te chchi'inik ta beinel ti Kajvaltik Jtotik Diose xchi'uk ti Jesukristoe. Ke ja' to oy buch'u ch-ich'van ta muk' tey ta yut ti milenioe. Oy buch'u ti kuxajtik to tey ta yut ti milenio. Entonces, pe toj ep k'usi tsjak'ik más, ti mi ja' jech yelan ja' chk'ixnavan ti Jtotik Diose, tsakubtasvan ti Jtotik Diose y ja' chk'ixnavan ti Jesukristoe. Ja' jech ko'laj k'ucha'al ti k'ak'ale. Pe ti k'usi tsjak'ik ne, mi chkuch ku'untik un, xiik un. Ep buch'u tsjak'ik mak tajon mi chkuch ku'untik, mi mu xchik'otik ti k'ak'al ne. Ep xa ta velta jchanojtik, mi hermano. Ali k'elavil, li k'ak'al tana li'e chchik'van porke la slo'ik tal sat te'. Ti Adán y Eva la slo'ik ti sat te'e, mu xalo' x'ute'il, la slo'ik. Por eso jech oxal yo' chchik'van ti k'ak'ale. Pero mi laj kil ta jba ta jsatik, jpastik kanal ti kuxlejal leke. Ba jk'eltik avilik Mateo 13, Mateo 13:43, 13:43. Yun Mateo. K'elavil k'usi chal. Ati buch'u jpaskanaletik la spasik ti tuk'ile, ti leke, la spasik ti tuk'ilale. Ta xojobajik ma' li viniketik antsetik eke. Ja' jech yelan chojobinaj chak k'ucha'al ma' li k'ak'al eke. K'alal mi lik spas mantal ti jtojvanej manvaneje. K'alal mi lik spas mantal ti Jtotike. Li' one, bu ono'ox chchik'e? Bu ono'ox ta xk'ak' ta k'ak'al? Si también yu'un xa me chijk'opoj chava' ta transformación one. Ali transformacione ja' li chjel ti ch'i'el k'opojele. Chjel ti kuxlejale. Li k'ak'al tana li'e laj xa kaltik, skoj laj slo'ik tal ti sat te'e. Yo'ba' kelantik abol jbatike. Pero k'alal ti mi laj kiltik ta satik ti mi jel ti ch'i'el k'opojele, transformación ta kaxlan k'ope, entonces yan ch'i'el k'opojel. Por eso ja' me te sjelelil ta jone. Ja' me te sjelelil ti mi jam ti ya'iyobil ku'untik one. Jich o xalun. Ali k'ak'al tana li'e. Uy, kabinoj yech'emol e'al. Pe mu xnupin xchi'ik li sk'op smantal Kajvaltik chkil ma vu'une. Ajchi'in ta lo'il ma' li Kajvaltik ne, xi. Pero laj yalbunun, pe mu la stak' ma' ti xibat ojchi'in one, li sut o yal tal un. Pero laj k'opon ma' ti Diose. Bueno. Si a mi jech, si a mi mechuk une, xu' van xkal ti mechuke. Ba jk'eltik Timoteo. Sba svun Pablo yak'ojbe batel Timoteo. Ja' jun capítulo 6 y ja' verso 15. K'elavil k'usi chal. Chk'ot sk'ak'alil. Que chk'ot sk'ak'alil ti chvinaj ti ich'el ta k'uxe. Chvinaj ti jpasmantal buch'u ak'bil yabtele. Ajvalil yu'un ajvaliletik chkom. Jpasmantal yu'un jpasmantaletik. ¿Buch'u sk'oplal? Li'e tiene que chlik ta milenio ya'yejal. Verso 16. Ti Jtotik Diose que mu sna' xlaj. Ta kaxlan k'ope inmortal o inmortalidad. Kajvaltike mu sna' xlaj. Ti jtojvanej jmanvanej ek'e mu sna' xlaj. Entonces ti Jtotik Diose ti snaklebe ti bu oye, xojobinaj ma' li bu oy ma' li Jtotik Diose. Mu la stak', mu la xu' yu'un x'och batel junuk vinik. Ta kaxlan k'op une, bu nakal, bu oy ti Jtotik Diose, ja' la en luz inaccesible. Ti bu snakleb ti Jtotik Diose, mu'yuk buch'u x'och batel tey. Ni jun buch'u x'och batel. Bueno, pero laj xa yalik chka' li ay al ti xione. Biblia chale ch'abal buch'u ayem. Ni ja'uk ta pok'o testamento, ni ja'uk li ta ach' li xyaketotike. Mu'yuk buch'u. Ya'ora k'elavil k'usi chal. Ni junuk vinik yilojbe sat ma' li Jtotik Diose. Ni junuk vinik k'otem ma' bu oy li Jtotik Diose. Y yu'un onol mu xk'ot. Yu'un la mu xk'ot. Al ta kaxlan k'ope chal: ninguno de los hombres ha visto ni puede ver. Muk' buch'u xk'el yu'un. Muk' buch'u xk'ot jun vinik. Ni jun. Bueno, a lo mejor nan mi chukote, porque laj xa jnoptik chava' ti jtene ti jkoj laj kaltik mantale. Ti Moisese laj xchi'in ta lo'il Jtotik Dios. Sk'elojbe sba satik, k'u cha'al chi'intik ta lo'il junuk jchi'iltik li' tsba banomile. Como que chchuk sba, oy buch'u yiloj o mi ch'abal. Yan tema ma' ltaj one. Yan tema. Pe mi la och ta sa'ele chava' cuenta k'u cha' yovalan chal li sk'op Diose. Vune kalojtik xa li'e. Ja' no mi ch'ay ta joltike. Pero li'e laj xa kiltik ke mu'yuk buch'u x-och batel ti buy oy Ma'lij Totik Diose. K'u cha'al ti mu stak' xi-och ne? K'u cha'al ti mu stak' jk'elbetik sat ne? Porke lo'bil la slo'ik ti sat te'e. Komo la slo'ik sat te' one, ja' jelav yip li sat te' one. Por eso oy chamelajel, oy mulil. Mu stak' jk'elbetik sat y mu xijk'ototik ti bu nakal. Oy srazonal taka. Ja'ik me chava' tajone. Tajone ja' li k'ak'al xyaket li'on. Mu'yuk buch'u xk'elbe yu'un sat. Pey mi laj jpastik kanal ti kuxlejal sbatel osil ne, yan sk'oplal un. Desde ke mi lik ti milenio, mi tal ti transformación, k'u cha'al laj xa kaltike. Mateo 24, verso 30. 24:30 yu'un Mateo. K'alal naka chlik milenio. 24:30. K'alal mi vul ta lok'el señail ma' ti jtojvanej jmanvaneje. Chlik tal ta vinajel. Chlik avanikuk skotol spechlej ti banomile. K'u cha'al ti ch-avanik ti? K'alal mi laj staik ta ilel chyal tal ti jtojvanej jmanvanej ta vinajele. Chinbil chtal ta tok. Pero k'elavil k'usi chal slajemne. Con poder y gloria, xi. Con poder y gran gloria. Mi tal ta xchibal veltae, chich' tsu'el. Yich'el ta muk'. Y mu xko'laj k'u cha'al ay ta sba velta vok'uk ta tojol tseb xMaría. Ali ay vok'uk ta ants, vok' ta tojol tseb. K'ot ta pasel jun profecía. Jech vok' ta ants. Pero manso, humilde. Jech chak k'u cha'al junuk uni chij. K'ot hasta smilobil. Jun profecía la spas kumplir. Por eso mi chak'elbe k'u yelan ech' por primera vez, sba velta vul Jesukristo, vok' ta Virgen María. Manso y humilde. Pero mi tal ta xchibal veltae, mu xa xko'laj. Laj xa kaltik Rey de reyes y Señor de señores. Con gran poder y gloria. Mi tal ta xchibal veltae, con gran poder y gloria. Jelel ti kuxlejal chak k'u cha'al ay por primera vez, de ke chtal ta xchibal velta tiene ke jelel ti skuxleje, ti xch'iel sk'opojele. Jech ti vo'otik ek une. Mi laj jpastik kanal ti kuxlejal sbatel osile. Por eso mu xk'ot o jak'tik mi xkuch ku'untik sk'ak'al tajone. Mi muk' chik'otik tana tajone, ep buch'u tsjak' jech chak taje. Ja' te xtun o ti transformacione. Lek oy un cha'a, k'alal ti mi laj jpastik kanal ti kuxlejal sbatel osile. Laj xa kiltik ke vo'otik ek ne tiene ke ta jpastik transformar. Primera de Juan 3:2. Primera de Juan, capítulo 3 y su verso 2. Kermanotak, xi Juan, ti k'ak'al tana li'e, término presente. Ti k'ak'al tana li'e yalab snich'naboxuk xa Kajvaltik. Bueno, ti buch'u ono'ox xkuxlejine. Ti buch'u ono'ox laj yak' ta yabtel sk'op smantal ti Kajvaltike. Yalab snich'nab la Dios. Y melel on ya'uk un. Ma'uk me rótulo no'ox un. A pero ja' lek ta jtz'iba ta sti' templo ek cha'a. Yalab snich'nab Kajvaltik o Iglesia de Dios ta kaxlank'ope. Moj, ma'uk sjak' mataje. Ma'uk tsk'an chal mataje de ke ja' no' sbi. El rótulo ta templo, mo'oj, ja' sk'an kuxlejinel. Sk'an skuxlejin li vinike, li antse. Yalab snich'nabotik xa kajvaltik ti k'ak'al tana li'e. Pero mu'yuk to k'otem ta pasel ti melel yalab snich'nab kajvaltike. Oy to melel yalab snich'nab kajvaltik. Oy. Li'e mi laj ono'ox kabtelantike, chlik xa batel. Pero bu to ti sk'oteb melel chk'ot ta lok'elne? K'u yelan chalbotik li'ne: Pero sabemos que cuando Él, o sea Jesucristo, se manifieste, mi avil vul ta lok'el ta xchibal velta. Pero mi mu'yuk lijchibaj, mu'yuk lijlubtsaj, jun ko'ntontik laj jmalatik, muk' jsokestik ti kich'oj vo'otike, muk' jsokestik ti smalael ti Jtotike, ti Kajvaltike. Entonces mi vul ta lok'el ta xchibal velta une, k'elavil k'usi chal un: seremos semejantes a Él. Yan naka no me chlik milenio. Li cita li 3:2 yu'un Juane, naka to chlik milenio, que yu'un ja' no'ox chk'opoj ta transformación. Chjel ti bek'ete, chjel ti ch'iel k'opojele, chjel ti kuxlejale. Seremos semejantes a Él porque le veremos tal como Él es. Chkiltik k'u yelan transformado. Vo'otik ek ne, también transformado. K'u cha'al xa kaltik ep ta velta. Mi lik milenioe, a li buch'u vayemike xcha'kuxij tal, pe jelem xa xtal. Ti buch'u xvik'un sate también ta xjel sbek'tal stakopal. Transformación sbi. Ja' to te sk'elol un, ja' to te svinajeb un ti buch'u jpas kanal. Jech o xal li li'one. Ba jk'eltik Juan, San Juan, k'usi sbi avu'un, Juan 1:11. Juan 1:11, ja' snup li li'one. 1:11. Tal ta sba velta ta sba banomile, ja' no'ox tal ta sventa israeletik. Pero ti Israelne mu'yuk laj xch'am, mu'yuk laj yojtikin. Oy srazonal, k'u cha'al ep ta velta kalojtike, k'u cha'al ti muk' xojtikine. Ep xa ta velta jchanojtik. Makbat yu'un i sat pa' que xjelavtal ich'el ta k'ux ta jtojoltik ti vo'otike. 12. Juan 1:12. Skotol ti buch'u laj xch'am ti jtojvanej jmanvaneje. Skotol ti buch'u laj xch'unbe ti sk'ope, ti smantale. Ja' te lik a partir de la cruz, a partir mi la jel jch'iel jk'opojeltike y mi la kich'tik ti vo' ek une. Ja' la te chlik yalab snich'nab ti Kajvaltike. Ja' te chlik tal un mi mu'yuk laj jsokestik une. Jech o me bat un mi tal ta xchibal velta une, transformación un. Ahora sí un, ja' to te scumplimiento real un. Va' yelan ti ch'iel k'opojel ta ich'el batel un. Entonces yo creo que chka'ibetik sjam. Yo creo que te chka'ibetik smelol. Oy xa k'otemik ta pasel ti profecíaetike. Mu jna' mi xvul ta ajol profecía la transfiguración, Mateo 17. Mateo 17:1 en adelante. K'elavil k'usi chal. Va'ne k'alal jelav ti vakib k'ak'alne. Jelav la vakib k'ak'al. Pero como profecía chijk'opoj li'one. Bu ta chapel, k'usi ta utel ta chapel ti jelav vakib k'ak'alne? 1 Pedro 3:8. Jun k'ak'ale yich'oj 1000 jabil. Y 1000 jabile jun k'ak'al, xi Pedrito. Entonces vakib k'ak'al yech'el quiere decir entonces ta yukubal k'ak'al. Y tspas representar milenio. Ti Jesuse laj yik' batel ti Pedroe, ti Santiagoe y ti Juane. Laj yik' batel, laj yik' batel ta jun toyol vits. Bueno, mi lij k'opojotik ta toyol vitse, sk'elol xa también reino milenial. Toyol vitse ja' jun autoridad, ja' jun gobierno, monte jna'ojtik xa, ja' jun gobierno alto. Pero mi ep ta velta kalojtike, mi ch'ay ta joltike, mu jna' mi xvul ta ajol. Jtene laj jtatik ta tijel. Abraham, k'elbat yo'nton. Abraham, xute. Chavak'bun ma' la vunik junjunal kereme. Taje Génesis 22. Ich'o batel, bat komtzano ta matanal ta jun vits ja' sbi Moria. K'u cha'al ti va' buy ak'e batel ne ja' la jun muk' ta toyol vits. Svits yu'un Kajvaltik. Pero como vits mi lij k'opojone ja' jun reino, ja' jun gobierno. Entonces milenio sten batel k'alal no chk'ot. Entonces t'unavil ti va'i vits li Moria. Yo creo que chanojtik, ja' xa mi ch'ay ta joltike. Pero li' yakal ta jk'eltik Mateo 17 one. K'alal va' k'otik ti ta muk' ta vitsne, toyol vitsne, ti Jesuse jel skuxlej, jel yelov. Y te sk'elojik ti oxvo'ike. Pas la chak'ucha'al ti yelove, li sate, pas la chak'ucha'al k'ak'al. Pero laj xa kaltik chava'ne. Yu'un no'ox yan kuxlejal ma' ta milenioe. Y li'one tiene que milenio sta ta tijel. Y ti sk'u'e sakub y xojobinaj k'u cha'al k'usi sakil, jun to sak xvik'ik'et. Porque ta yut milenione tiene que ja'ex ta xk'ot ta pasel. Ja' no ti cumplimiento total laj xa kaltikone ta reino eternal. K'u cha' yo'va'in chakalbot ja' to te cumplimiento ta reino eternal ne. Porque ta mileniale oy to inocentes. Entonces cumplimiento total ne ja' ti reino eternal. Pero yu'un xa och, lik batel ta reino milenial. Por eso li'e li Mateo 17:1 en adelante sk'elol milenio. Segunda de Pedro. Ti Pedroe te xnoch'et ta spat ta xokon ti jtojvanej manvaneje. Y ja' chlo'ilaj o, ja' chal un. 1:16. Ja' chk'opoj ti Pedrone. Xi chal ti Pedro: Li vu'unkutike, xi, mu'yuk chkak'kutik ta a'yel k'usuk no'ox li'e chkalkutikbe sk'oplal ti jtojvanej jmanvanej ta xtal ta xchibal velta. Pero ma'uk no'ox so porque chkalbe ka'i sk'oplal ti jtojvaneje ti jmanvanej chtal ta xchibal veltae. Ta no'ox jmak a'yej, k'el ti k'u elan cha'ik ti yantike y jech ta chkal batele. Y oy no'ox buy ta jta tal ti lo'ile, ti a'yeje. Jech xa ta jchol batele, mo'oj, xi. Jech chal ya'uk. Ma'uk yu'un ak'a tsvules ta sjol o te buch'u laj svules ta sjol, mo'oj. Ma'uk la fábulas artificiosas. Sino que yu'un smelelil. Por eso sigue chal: Ti k'usi chakalboxuke, xi Pedro, yu'un laj kil ta jsat jtukutik k'usi chk'ot ta pasel ti ok'om cha'eje. Yu'un la laj yil ta satik. K'usi ti laj yil ta satik ne? Ja' ti transfiguración ta Mateo 17 ne. Verso 17. K'alal ti Jesús vinaj k'usi chk'ot ta pasel ok'om cha'ej, laj kilkutik tal ma' vu'unkutike. K'alal mi ak'bat svu'el, yich'el ta muk' yu'un ti Stote. Laj kilkutik xa ma' vu'unkutik ti k'usi chk'ot ta pasele. Yu'un laj ka'ikutik también jech i'albat. Ya'ik la también oy k'usi i'albat. K'usi la ti albat ne: Ja' kuni kerem, kuni k'anbolal kerem, xmuyubaj jol ko'nton yu'un ma' ti kuni kereme, xi la ti Jtotik Dios ne. Sk'oplal Jesukristo un. Es que ja' jech ono'ochal ma' ti Jtotik Dios taje. Oy jun ta Mateo 3 xtok. K'alal laj yich' vo', tey ta xal ta yolon, este, tey ta Mateo 3 ne. Ja' me kuni kerem ma' ti buch'u ximuyubaj yu'une, xi no'ox xtok. K'alal ixtok one, sk'elol xa milenio un, jech no'ox xi albat ti ta vits, ti buy jel, laj spas transfigurar ti Jesuse. Sk'elol milenio. Y 18 ne. Vu'unkutike laj ka'ikutik ti yech'omal eal taje, ta vinajel to lik tal. Ja' o te chotolunkutik, xi. Ja' te oyunkutik, xi, ti ta ch'ul vitse. Mateo 17, ja' te sk'oplal ti vits taj un. Y así. Entonces ali Mateo 17 one, sk'elol milenio, y oy transfiguración. Jel yelob, chpas k'u cha'al k'ak'al, sk'elol ta yut milenio. Entonces, pero mu xa xij och ta duda ti mi chpas k'u cha'al k'ak'ale. Ti vo'otik ne, mi chkuch o ku'untik ek' un? Laj xa kaltik, ja' te xtun o ti transformacione. Ja' te xtun o ti jel jbatik ek' ne. Y mi lij k'ot ta transformación ek' un. Ja' me te xtun o. Noch'an o xa no'ox ta vun, mi hermano. Mu jna' mi chvul ta ajol. Porke toj ep buch'u chkom ta duda. Ep buch'u tsjak'. Pane pin mi chij jelotik un? Mi chjel ti kelobtik ek' ne? Vuleso ta ajol xa no'ox y ts'ibao ta vun. K'alal Moisés laj yich' yal tal lajuneb mantal ta vits Sinaí. Stuke mu'yuk sna'oj mi chojobinaj sat. Taje Éxodo 34, xlik desde 29. Te xyal batel. Xojobinaj la sat ti Moisese. Buch'u chk'elvane mu xkuch yu'un li sk'ak'al sat Moisese. Pero li stuk Moisés ne mu xa'i mi chojobinaj sat un. Por eso mu xk'ot o ma' ti xkal ti k'ak'al ta nalik ne. Yape, mi mu'yuk chij k'ak'otik ti mi jech k'ot ta pasel taj ek' ne? O mi mu'yuk chij chik'otik ti mi jech k'ot ta pasele? Hermanos, yo creo que xka'itik ta dentro del milenio xchik'tik k'ak'al ta nalie. Yo k'ok' to chka'itik, yo mu to xij sol batel ti bu oy ti Jtotik Diose. Porke ja' li mulile, lo'bil ti sate'e, yip to sate' ma' ba k'elantik abol jbatike. También vuleso ta ajol Hechos 8, xlik ta 39. K'alal ti Felipe xchi'uk eunuko: K'usi chismakun para que xkich' vo', ali xie. Pero mi la ach'un Jesukristoe, xu' xavich' vo', x'ute ti judío eunukoe. Ma'uk me gentil, judío eunuko. Entonces jech o xal, ja' xa no'ox ak'bat xch'un Jesukristo. Laj un, k'usi k'ot ta pasel un? Laj yich' vo'. K'alal laj yich' vo' one, stam batel sbe ti eunuko one. Ti Felipe, ministro Felipe, ak' ich' vo' ek' ne, k'usi k'ot ta pasel? K'usi k'ot ta pasel un? K'usi k'ot ta pasel? Aykin xi batel. Ja' sbi, entonces, este, el arrebatamiento. Por eso, mi ka'ibetik sjam smelol, ta yut milenio ek' ne, ma'uk yu'un vokol to chij bein, vokol to chij xanav, vokol to chij k'ot ti buy ta jk'an chij bate. Anil chij k'ot, k'u cha'al, porke oy xa sk'elol tal. Mu'yuk to no' transformadoik, pero vinaj xa tal ti arrebatamientoetike. Ahora, ta yut milenio ek' ne, mu xa aval ma' ti vokol chij k'ot. Chak' lubel, solel abol jbatik, moj, xlaj sk'oplal ma' li vokolajele. Ojalá que la va'ibe sjam. Ojalá que la va'ibe smelol li k'alal jbel cha'bel ti sk'op smantal Kajvaltike. Baluk ka'itik ta bik'it ta muk', lekilal ta vo'oxuk.